Mario Baltasar Collí Collí, de Felipe Carrillo Puerto. Ella lo va a leer en maya y yo lo voy a leer en español. Ma'alob chúumuk k'iin ti' tuláakale'ex, maaya máak. Ya'ab máako'ob ts'o'ok u tu'ubsik u maaya t'aano'ob, u k'íilkab u noolo'ob, u kuxtalil u lu'umo'ob, u mootso'ob yéetel u kíinsa'al u yéet kaajilo'ob. U miatsil maayae' ma' tu k'e'exel tumen tu yoot'el ts'íibta'an u jela'an kuxtal. Ts'íibta'an tu yoot'el u sen pe'ech'ata'al, le óolale' ma' tu páajtal u sutkubáaj sak wíinik. Tu yoot'el ts'íibta'an u ba'ate'el. Tu k'i'ik'el maaya máak ku yáalkab u k'i'ik'el u yuumo'ob. Le óolale' mix juntéen yéetel mix bik'in, maaya máak, a su'utalil. Je'el tu'ux yaneche' a'al tu kan ti'its yóok'ol kaab maayaech, maayaech. Mantats' ken xíimbalnakeche' li'is a wich ka paakat te' ka'ano', meen u yil máako'ob tumen maayaech. Wa yaan tech u su'tal a mootse', su'utsilech. Esta es la versión en español. Orgullosamente descendiente maya. Muchos han olvidado el lenguaje de los ancestros. Muchos, el sacrificio de los abuelos. Han olvidado vivir de nuestra tierra. Han olvidado sus raíces y la masacre contra nuestra gente. Puedes actuar como un blanco, pero no puedes cambiar lo que eres. En tu piel está escrito una larga historia, historia de sufrimiento y discriminación a nuestra raza. En tu piel está escrito la historia de una raza guerrera y valiente. En tus venas corren la sangre de tus padres. Jamás te sientas apenado de ser maya. Levanta tu cabeza, mira al cielo, sé orgulloso de lo que eres. Si tienes pena de tus antepasados, tienes pena de ti mismo. Jach Yuum bo'otik, muchas gracias. Kanáantabáaj, se cuidan. Ka máansike'ex ma'alob k'iin, tengan un buen día. Mayas, kuxa'ano'on, kuxa'ano'on, estamos vivos todavía. Muchas gracias.